Yoo, Balibangala sua ye azo eza yɛdɛbɔ la. Ɔnle sua mɔɔ sɛbe o, ɔle sua ɛtane o. Bɛ nye dua Borɔgu sua ngɛnlɛma mɔɔ gua yɛ sa bɛne zo nee yɛ fema zo. Sua ne azo yɛɛ yɛdɛbɔ la. Bɛnlea ye. Balibangala ne yɛɛ kɛkala yɛdɛbɔ zo. Cameraman, base me yɛhɔ na bɛanlea sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Balibangala. Ɛnee ɛke a, medie medi kɛ bɛyɛ kukue ye a. Bɔti sɛ ɛto ɛ nye ɛnea a, kukue ngome yɛɛ ɛpɛ sua ne anwo ɛyia. Cameraman, maa bɛnlea kukue mɔɔ ɔle kɛnlɛma kpalɛ kpalɛ. Yɛɛ avolonu ahozo adenle ne, yemɔ a le ɛke a. Yeah. Sua ye azo mua ne eza light bɔbɔ eza wɔ sua ye azo. Bɛnla wɔ zinli nu. Light wɔ sua ye azo. Electricity kpalɛ wɔ sua ye azo. Bɔti Balibangala sua ne yɛɛ yɛwɔ zo la. Yɛlɛkɔ azule ne anloa. Bɛli yɛ nzi wɔ mekɛ mɔɔ yɛ nee bɛ ɛlɛkɔ azule ne anloa. Ɔle sua kɛnlɛma. Ɔle sua kɛnlɛma kpalɛ. Yɛlɛkɔ ɛvolɛ ne na yɛhɔ yɛnlea azule ne. Ɛnwea ne le futuu zɛhae, ɛngola nuhua bɔbɔ tia. Ɛnwea ne mese yɛ futuu, wɔhyɛɛn zɛhae ala. Ɛtia nuhua bɔbɔ a, ɛnee ɛlɛmi. Na sɛ bɛde mɔɔ bɛlɛnwu la daselɛ a, bɛbanwu ye kɛ sua ne azo le kɛ azie. Ɛkile dinn koonwu. Ɛnde debie biala ane. Bɛkye ɔnle la, ala bie akɔlɛ mɔɔ kɛbɔ. Ɛhye mefi ɛkɛ ne a, ɛnde debie biala ane.